Chyitdap é Wunpong amyuzo wuì banshoq bang ngwi ngon wangza nyi kó sháng gaq. 2022 June 22 nyí Laiza TV mai Zaiwa dang ludang pé lé ngò Lahpai Zau San mai shit kyo ê ló berá nghut lé. Ahkuî shit kyo ê ló râ wa ludang pé gi majan ludang, ramma pé lé Jinghpoq Wunpong é îkyí laidung mhoq hpong kut râ ludang, Lana Zup Ja gyeyen mungbyu wuì htuqbang ze a wó dut lo é yanmai zoshuq wuîhke lo râ lé myit tsang nyi é ludang pé lé shit kyo ê ló berá nghut lé. Hpakan wap Lunghkang wap tûm Mazup Yang wà má nyi é tóng zúng Myen gye gumshan dap hpúng pé June 22 nyí napsûn 4 hkyíng rakyam kô má laknak mó é bek huî é hkyô joq é nghut lé. Myen gye gumshan dap HkaLaYa 76 eq masat 28, masat 30 Pyada dap chom pong hpúng pé tóng zúng nyi é má yhang KIA é gye hpúng pé laknak mó 10 dam chan bek kat é hkyô wó sé yu ra. Haû Myen gye gumshan dap eq Pyada dap gye hpúng pé mai June 20 nyí eq 21 nyí má KIA é masat 6 dap zúng kyam shut laknak mó bek kat é má mungbyu sum yuq dam dap huî é yanmai ahkuî lé se KIA é gye dap mai dum bek é nghut é hkyô suwun wuì shit kyo ló mai wó sé yu ra. Radá dam bek huî é yanmai Myen gye gumshan dap eq Pyada dap kyam shut shî huî é byù nyi é htoq agó, yhangmoq é gye dap lé myi ngyé hten byoq é hkyô eq ahkuî u laî ê laî lò mungbyu wuì lé hkyô chi mù wum kat lhom jap nyi é hkyô wó sé yu ra. Jinghpoq Wunpong Htunghking eq Laili Laika Hpung Ginjaw JHG ramma muzó wap mai shuî u luî ramma pé lé Jinghpoq Wunpong é îkyí laidung mhoq hpong kut râ hkyô ramma komiti mai wó sé yu ra. Mhoq hpong lé Myitkyina Shatapru lok JHG rung wang má kut râ nghut luî June 23, 24 nyí má kut ê ló râ lé wó sé yu ra. Prat hkyit machyoi hpaqchyî kung é hkyô pé má kô myang lò pé ra jung za amyuzo htunghking îkyí laidung lé kô myang lò mù yhumsing é amyû lé je chyitdap hpautap luî Wunpong amyû lé lhoq toq é ramma pé dut lo râ matú myit myo byù luî mhoq hpong kut é hkyô JHG ramma komiti ushuq Sara Lahkrang Hkun Maw taî ra. Shí mhoq hpong má mhoq hkam yù râ byù masat tô é hkyô joq é nghut mù asak 20 zan byíng bê ramma pé lé gè mhoq hkam yù mù mhoq hpong lé aten hkyit byíng shoq wó mhoq hkam yù râ bang nghut sha râ hkyô shit kyo laiká má ká tô é nghut lé. Buihtoq wap ginjaw Manmo wap Nbapa ninghton hkaû má nyi é Lana Zup Ja gyeyen mungbyu wuì htuqbang ze a wó lo é yanmai zoshuq wuîhke lo râ lé grai myit tsang nyi é hkyô gyeyen mungbyu wuì mai wó sé yu ra. Shí gyeyen dabang má laî lo bê April hkyap mai ahkuî jé shoq htuqbang hpúng bang mai htuqbang ra ê seng mù dai lo é hkyô a joq shi é yanmai chin eq zoshuq wuîhke lo râ lé grai myit tsang nyi é hkyô Lana Zup Ja gyeyen dabang up suwun mó Lahpai La Tawng taî ra. Anhte ndai myu sha chye na hpa mung bai nga mat ai gaw nu wa ni gaw grai yak hkak ai lam, myu sha ma ni sha, Mali kaw nga ai. Ya anhte hpa n nga ai gaw myit tsang ai. Ahkuî u htuqbang ze a wó é yanmai zoshuq wuîhke nyi é htoq agó, ikun hkaû zoshâng jong htoq cha é ikun pé gi je mù wuîhke nyi é hkyô suwun dum shoq taî ra. Boarder rawng ai ni gaw nu wa ni grai yak hkak ai gaw, hkum tsup hkra bang ai, kalang bang ai, boarder rawng ai ni. Nu wa ni gaw jawng n lung ai ni mung nga ai. Tsang shi gaw jawng boarder rawng ai, lung wa ai ni mung nga ai. Shí zân gi míng masa, gye masa eq ana amyû myû é yanmai mû zuî zo é hkyô lé a wó kut é htoq agó, htuqbang hpúng bang lé ê lo hkyô so wuîhke é hkyô eq masa amyû myû é yanmai anum lé jé htuqbang byî é hkyô a joq lo é yanmai yhum byù myô é ikun pé gi zoshâng banshoq lé jong a wó htuq luî jong a wó doq é zoshâng pé lé myo myo nyi é hkyô Lusok Amun shit kyo tô nghut lé. Chyitdap é Wunpong amyuzo wuì, Laiza TV mai Zaiwa dang é ludang pé lé bat htoq sum nyí eq bat htoq hkyuq nyí myin Jinghpoq dang é ludang ban shit kyo htâng shit kyo byi nyi zô nghut lé. Laiza TV lé wú hûm o byi nyi é chyitdap é Wunpong amyuzo wuì banshoq bang nò hpyo ana akyam é wó lut mù ngwi ngon wangza nyi kó sháng gaq o.